Erai kwana isawan abuni deuna kanu iseera, alosit akalaya kanu aitiak imuŋin luiwoŋon nepepe ka aberu adiope. Nepero kakwap idarakit nuetupakinete, adelo Alice Alaso abu anaupate loka Alliance for National Transformation, nada igaŋitos ipatei ice. Inyouni iswero kose edolun Omagara pap, apotu aumokis noi aanyun ebe candidate lo NRM, Ejakait Philip Oucor, abu odolo Omagara osomero, osodi akorar isirigin. Adelo da bobo nes ebe. Adau da bobo iso aanyun ebe, aremunu isirikale, ebe nyoin bulldozers, LDUs, icie nado ocalo ŋina atai, icie ite ijo ebe lomam erai esirikale de elosi acak akwap ebala idul akwap. Epone lo ikajare uniform akwan da, ite ijo ebe mam lo erai ekiarit. Ebe ŋun kere eponitos aŋopikin ateker na o Serere. Tetere iso o Serere isalakini irai ituŋa lu iposio osamai. Alaso na upasi kede party president ke Mugisha Muntu, nes etakinit ebe. Aanyu ekwesitai ace aŋor arai erikai iso mam isijeni. Konye iutasi ailip Edeke lo alaunan, ebe ebebe lore emotoka ŋun oaraki ŋun abukit ŋina. Kosodi konyit enenenei Serere, kwape kolo bobo obore echairman lo NRM, ilo lo bobo ŋes ejaas aboro nuekwesitai. Ikoto iso alimokin ijo chairman kede ekon tim. Ebe aŋoli ekiŋok ejaasi kede ake apak. Ejai aparan da ŋun ameni ajai ŋun epoison. Ilikori ijo. Ebuni aberu na etupakini kede kesi. Konye apolokiton aseo ko Serere, Sylvia Cheptegei, nes ema ŋun kere kwape abekoi namekoto ituŋa lu o Serere apupokin. I'm not aware of that. And two, if they have seen it, why don't they call police to arrest or the army? Say that there is a complaint, it has to be an official written complaint, but I've not received any. Those are rumors, so I can't operate on rumors. Ipolisin kes etolomuntos aisiraret na erai itejenar ebe ajaut na ajore ŋina nes mam erai kanu aitukurian ituŋa konye kanu aiŋarakin aanyun bon ebe ebuni aseo aŋetakin kotoma aijamam. Ikoni neni da abwan lo Bonny pe Emmanuel Omoding nes bian abu odum agaŋat kane ejai MP lo Kasilo County Elijah Okupa lo abu aiŋarakin ŋesi aisupakin aseak kotem lokokiere. Eken, ituŋa lu abasirit mutiken, egaŋata ŋes, terit marere ŋesi. Ebala chairman kalo independents of parliament ebe, olot iŋarak ikoku, onac eo, kisajari ŋone. Arai kere eoŋ aanyu ebe, akiro da kituko ke etacio. Lo gide beara opa kere eoŋ aanyun ebe, okerot ta ijo odokum emotoka ŋwara, Serere Soroti, Kyere Soroti, ejaikin etam akatoma. Adekis, ŋai lo isadaun. Isakos group lo ebuni nes ogeu, lo aŋor, lo ikiliok, ŋai lo isadaun. Nes abu ŋa acamu ebe, bera akop iprojects nu kere, adau eoŋ. Moi, nes itolosotor abua kaluikany aisupio na voti nawasia, iŋaren na aseo na ebunio aitolot akaisa na iuni na ewoŋon esabiti kalo. Godfrey Ojore, TV East, Serere.